Nîyadoxê delal, ma ve xêr, demê şima xêr bo. Ma onca mintiqa xo vîyarna. Ameyme başqe suk ma vajime. Namê sukî jî vajime. Suka Isparta. Nika şima sêr kenê vanê ke eceb, Allah Allah yaw, Isparta de Zazayê ma kot ra estê ya? Çi wext şî uca? Ma kî nêzanitêne zê şima, ma kî şaş bîme, ama ma vajime estê, seba dîne ra ma ewro ameyme îta Isparta. Roza sima newîye, sima rê xêr vo, ez sima rê weşîye, rindîye, haştîye wazen. Berê pîya se bikerîme, suka Isparta ra bifetelîme. Ti uca ra şo, ez îta ra şorî. Beno. Hadi. Isparta memleket gül. Ah, xalî o, xalî o. Raştî kî xalî, xalî meşhur bî. Meşhur bî, heya. Selvî ta, memleket eno to vîr. Dewe ena to vîr. Hem de ne biçim, hem de ne biçim. Hem de ne biçim. Hem de ne biçim, vallahi. Ala vaje ne biçim. Yani çok, yani ya, duman gibi, verê çimê mi de sol. Oxirê xêr bo. Sima xêr amê. Xêr mîyan de, hala cayê xo de vinde. Hani ha, poşetanê xo ronê ha. To rê qewete bo ha. Mikro. Ha, bişi, bişi, bişi. Dayna rindan o. Weşîya to, Heq razî bo. Senîn a, rind a? Ma kî rind îme. Kamera de nîyade hîn qal bike, tamam mı? Xo meçarne. TRT 6, evet, zonun. Ma TRT 6 de yeme. Sêr kena her roj. Sêr kena. Heq şeref to var kero. Sima nîya telewe de rozê xo çitur vîyarnenê ra? Ez to ra wistê ra sima, se kerê ti ve Heq kena, to adanê pêro. He, he, ma kay zaf o. Heq bi pêro. Pêro day zaf o. Pêro day zaf o, zaf o. Zaf. Pêro day zaf o. Şkerva tera lê lê, haro deynim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şênim vay vay. Şkerva tera lê lê, haro deynim vay vay. Ju apo delal hao uza ra nîya rîyê xo semt, wes, nîya jî dêk lewe de ra huyîna, ala şêrîme lewe, selamê Heqî zî dîme. Ma ve xêr dî. Aha, kerem kerê, tayê bêrê na het, ez bêrê leyê sima, ora dima kî bêrîme na het. Xêr a. Xêr mendîme. Xêr ama. Vay vay, kevoka reşim vay vay, li ser bana bin bana, pir demeşim vay vay, ez aşiqê lê. Apo delal, se kena? Weşîya to, se bikerîme, rind îme, çok şükür. Xêr amê sima. Wertê xêr de ve, xêr bivênê sima, ma kî xêr mendîme. He. Namê to xêr? Munzur o. Munzur. He. Çemê Munzur ra? Heya. Ama ez vajî namê to delal, namê to giran, namê to xêr. Sağ olasın. Çemê Munzurî zonena? Zonon. Çemê Munzurî kot der o, apo? Ovacığe der o. Ovacığe der o. Ovacığ kamcî suke der o? Nîyadoxê ma tayê beka nêzanê. Hetê Dêrsim der o. Hetê Dêrsim der o, hetê Tuncelîye der o. Hetê Tuncelîye der o. Ya, Çemê Munzur uza ra vejîyo. Heya. Nîyo? Heya. Nê, ajnîya min? Kerem ke ti kî namê xo vaze, wes a, se kena, çi esto, çi çi. Namê mi Zerîfa. Ala vinde. A namê xo nêzonena? A nêzonena, domana hona. Ti ve Heq kena. Hona domana? Heya, heya, hona vira ra vindera. Hona pîl nêbîya? Hona pîl nêbîya, hona bena pîl a. Gonîyam de to ra vo. Ma se bikir, gune, gune. Domo zerd o, ay, domo zerd o, hona domonî pîl nêbîyo demek ki. Haw, hen vano. Hen vano, hen vano. Sebe dey de, tu hona nîya nermoka, tu hona gul sosina. Ya. Coka ra hen vano. Ha, goy, ti kî qet toa nêzonena. O losma de hen vano, o çi fena, o çi fena. Î de hen şemeketo. Ha, î de tu hen şemeko, zaf fena, Heq pîr. O hen tebera mazlum o, zerre de fena. Jêde fena. Cero. Apo. Efendim. Se vana? Ma, vaşêr, vaze, vaşêr. Durgu vana, durgu vana. Ke tek ayrı çîye vana, dijdîya gosê mi de vaze. Ha, durgu vana, durgu vana. Ne, ez zur nêken, zor, Heq. Hesa. Ma ne va ti zur kena? Ha, ez zur nêken, ha. Apo, sima nîya telewe de rozê xo çitur vîyarnenê ra? Ez to ra wistê ra sima, se kerê ti ve Heq kena, to adanê pêro? Heya, heya. Ma kay zaf o. Heq bi pêro. Pêro day zaf o. Pêro day zaf o, zaf o. Zaf o. Pêro day zaf o. Pêro day zaf o. Heq bi pêro çevirîye ma. Danê pêro. Ez xo ra vey nêken, pêro day zaf o. Ey, verden amede mi zur kena. Ez nika to rê çîyê vajî. Nika jûyo ke danê pêro, yanî gune jûyê werte de nîya beveng vindero ke o, yanî o qesa, o ew. Îşte ez boza, Berz mebo. Îşte ez boz dan tever ha. Boz dana. Hey, ez boz dan. Rind kena apo, gonîyam de to ra bo apo. Apo memnun keno. O nika boz dan, verinde boz dedi, valla deni ter. Ha, verinde hanım. Hanım, Zerîfan be, miro de re. Yumruk sallamış kerdêk, vat ez boksör kayka. Boksör kayka. Ya, ya, o sırada hem bir. Apo, kilam zonena, tu ve Heq kena? He? Kilam zonena? Kilam niye zonena? Ezik nozo. Xêr abi. Ez sima ra xatir wazen, ma tayê xeylê sima de qesey kerd. Vatena sima esta? Weşîya sima, sima dua çim. Selam, selam, kelam. Ake tevera zerre de herkese. Selam, kelamê sima kî, aha, barê vilê min a, ez berz ben. Vilê to wes bo. Tu wes be, tu wes be. Qedaya to wes be. Sima açim bo. Dereza. Xêr ama. Ma dereza ji min mi hînî yo? Ya. He? Stok xêr ama ya. Xêr miyan de mi. Çira mi yin va? Aynı aşire ama, aynı... Nika milet ma sêr keno, vanê nê çiqa zaf aşîretên kene, aşîret, yanî ma çî yanî nêkeme ama yanî ma şonîme kotî jimîn vîneme, nîyo, jimîn dost keme. Nika ma to nas bikerîme, xo bide naskerdene. Ti kam a, çi kes a? Namê mi Müslüm o. Heh. Soyadım Yıldırım. Müslüm Yıldırım. Müslüm Yıldırım. Çand serr o ama îta? 42 serr o îta rine. 42 serr o. Yanî hona doman bîya ama îta. Tabii. Vajim, hînî yo? Doğru, doğru. Çand serrî ya? 18 serrî de, sokağın ortasında 18 serrî. 18 serrî bîya. O genc bîya ama vajime. Emir îta derbas kerdo, ez vajî îta zewejîya. Ya. He? Ya. Xanima mi Tunceli ra ama. Tunceli ra. Ha. Ti kotî ra wa? Ez Tunceli ra. Ti kî Tunceli ra. Hı hı, Dersim ra. Dersim ra, çima ser. Peki, ma vajime, keko Müslüm çi kar keno, guriyayîşê xo çik o? Ben esnafım burada. Esnaf. He, esnafên kon. He. İşte otel gurenon, nika marketê mi esto. Market esto. Ha, bine emekli iyi gurenon. Heq xêr kero ma vajime. Ha. Nika emekli ya? Emekli ne ya? Maşallah. Kotî ra bî emekli? Sigortada. Sigortada. Ya. Heq xêr kero ma vajime. Sağ ol, Allah razı olsun. Domanî estê? Domanê mi estê ya. Çand tenî estê? Hîrê layî, ju çêneke, lazê mi ju nika İstanbul'da waneno. Marmara Üniversite de. Peki. Ne mutlu ki sima na yeni, na îta Avrupa'da ju kenî sima vîneme. Yani Cenab-ı Allah sima razî bo. Heq razî bo, Heq şima ra razî bo, Heq şima ra... O Düzgün Baba, o Buyer Baba, o Munzur Baba yardımcı sima bo. Heq razî. Peki, ti va ki Düzgün Baba, ti şona Düzgün Baba ser? Her sere son. Her sere son. Her sere son. Parvon da şine, parvon da şine, kurban olum sarı buna. Heq qebul kero. Uza ra şine Munzur Baba. Munzur Baba ziyaret ettim. Orat ma şine Heniyê Pil. Şine Büklü Baba. Şine Çağlayan. Orat ma tekit amune uza ra. Heq xêrê to, duanê to qebul kero. Amin, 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 amin. Peki, ez wazen pers bikerî, îta ma vajime Isparta de, yani hata na dem min nêzanitêne, şarê ma esto, miletê ma esto. Evet, ya. Şima îta Isparta de durumê şima senîn o, yani rind o, yani îta geçim ma vajime, valla, hayat senîn o? Hatta na ra 10 serre ra ravê biraz sıkıntıyê ma bî. He. Yani ama nika na de domanê ma hemen pêro bî emekli. Hı hı. Pêro esnaf ê. Hı hı. Durumo rind o. İyi, Allah'a çok şükür yani. O Düzgün Baba'ya da şükür ki nika rind ê. Şükür ki rind o. Ha, nika tengasî çin a nika? Yo, yo, nika yani ortamda 10, evet, 10 tenî zor vejîno yani. Hem durumê pêro rind o, pêro emekli. Şükür ki rind o. Hak dava dine Mesajê tu îta ra esto nîyado xanima rê, cîranan rê, ê ke ma seyr kenê, vajê mesajê xo. Valla mesajê mi tüm Dersim halkına. He. Sevgili saygılarımı, ha, TRT Şeşe Hak yardımcı sima bo. Heq razî bo, Heq razî bo. Tamam mı? Weş û war be. De xatir bi to. Meyman Çiğdem û Soner ewro kot der o, suka Isparta derîme, ameyme miletê huyo ke, miletê mawo ke Isparta der o, tayê kî yîne de qesey bikerîme. Nika waa ma leyê ma der a, birayê ma leyê ma der o, sifte selamê Heqî yîne dîme. Ma ve xêr dî. Ma ve xêr ve silamet. Sima xêr ame. Xêr bivêne. Birayê ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Sima xêr ame, çimonê ma ser ame. Sağ ol, sima wes vo. Sima kî wes bê. Se kenê sima, çitur ê? Heqa sikir, ma rind îme, sima kî eve çimûnê xo vînenê, ma hurêndîya xo de nêvindeme. Jê namê programê xo, her roz caê rê meyman îme. Sima xêr ame, Heq sima eksik nêkero, Heq sima ra rajî bo, rind ke sima estê. Sima kî. Ma sima rê devamlı duayî keme. Düzgünê Kemer sima de yardımcı bo. Çewres Aspor sima de yardımcı bo. Sima de kî, sima de vo kî, bojîyê sima de vo, berjênê sima de vo, hên vajîme. Nika ma ke şêrîme kotî, raştî kî ma nîya ke pay ra vindeme, fetelîme, têde saya sima ra, duyaunê sima ra. Xizir devamlı sima rê yardımcı bo. Namê to xêr? Savir a. Savir. Ha. Çimûnê mi ser, biraye. Ti se kena? Çi esto, çi çin o? Rind o. Namê to xêr? Heyder o. Heyder o. Birayê mi Heyder, sae ke, yanî, temasê kî qesey kero. Ez vajî zonê ma jêde nêzano, çik o? Jêde nêzano. Ti kot ra wa? Dersim ra. Ma uza ra wa, ti ça zonê xo vîra kerdî, sima çi waxt ame îta? Doğma büyüme buradayım. Îta bîyo. Ama îta, ya. Oo, îta amo dîna. He, îta amo. Îta amo rî dinya, î qe dewe nîyamo, ez kî amune tey qesey kon gegane keme, anlamis keno ama nêşkîno qesey bikero. Heqa sikir. Hı hı. Axayê to, mêrdê to yo. Axa min o, hı hı. Sima mêrde û cinî yê. Heq sima cêra nêkero. Allah Allah. Isparta, nika Isparta ke va, çi yeno aqlê însanî, wa mi? Isparta memleket, gül. Xalî o, xalî o. Raştî kî xalî, xalî meşhur bî. Meşhur bî, heya. Nika êndî nêvirazenê? Nika çin o. Çira bira Heyder? Nêvirazenê. Êndî ca verdê? Ca verdê. Ma xalî rind bî. Xalî rind ê ama tembelên esta. O ravê yoqlixên tenêna zafê bîya. Milet hele yema sarê Tun, Dersim ke amo îta pêro xalî de gurîyo. Devamlı têdine xalî virastê. Xalî doxma de gurîyo ya. Tabi, tabi. Eve desto. Evet, tabi, pêro eve desto, pêro gurîyê ama nika durumê têdine rind o, nêgurîne, nika rind ê yanî. Nika se vajîme, sima welatê xo ra dûrî yê, welat rê selam vajîme, ez kî êndî xatir biwajî şêrî. Dersim rê. Bira mi hona Pilemorîye de dewe de werte 2 metrey vore der o. Uza teyna ro, werte mal der o. Zaf selamê mi esto. Dizgin sima kî rê yardim kero, bira mi kî rê yardim kero. Qoza Sore, Ana Fatma Spî sima kî rê yardim kero, bira mi kî rê yardim kero. Bira mi uza teyna. Hala amin. Bira. Eşe dosta, tüm canlara selam. Sare û çimunê ma ser, di mana roje de. more. Lele dayıma bir talan bir virtü vira. Her çocuğa. Muhtaç olmuş mutluluğa. Umut bağlamış. Hangisine konuşayım? Ölümüne giderim. Sonra Deniz, sonra, sonra Pir Sultan. Oturdum da bir of çektim yürekten. Leme ve meke meke buke, leme ke buke. Meymana Xizir ya to aspara. Hewnê mi de fetelîna. Amojî. Ti hata na dem qa ta kamera de roportaj da? Nê. He? Nêda. Hata nika mi nêdo, bira. A roje, na roje hînî yo? Heya. Senîn a? Hala yanî ti çi hîs kena, ma rê vajî? Sağ olun. Allah razî bo sima ra. Sima amê. Ma danê kamera. Danê kamera. Domanê ma qurbete der ê. He. Seyr kenê. Şima vînenê. Heq rajî bo. Heq to rê kî razî bo. Sima kî rajî bo. Amoja ma delal kam a? Xo dana naskerdene? Namê mi? He. Namê mi Sabriya wa. Sabriya. Heya. Amoja Sabriya kot ra wa, kam a? Ez Erzingan ra wune. Erzingan ra wa. Ha. Doğum yerî mi Fethiye wa. Fethiye. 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 Heya. Erzingan Fethiye. He, nê, nê, nê. Fethiye. Muğla Fethiye. He, ez Erzingan ome yanî. Doğum yerî mi uza o. Koka to Erzingan der a, to Muğla Fethiye de bîya. He. Peki, ta şîya Erzingan? Son. Son, hîrê çar serre de rey son, yon. Hîrê çar serre de rey şona. He. Şona dewa ma û pîyê xo? Dewa ma û pîyê xo nêson, son Erzingan, lê wawanê xo, birawanê xo. Wawanê xo, birawanê xo, he. Uza ra cêrena ra yena. Cêrena ra yena. He. Peki, eke şona uca çi êno to vîrî? Se, yanî zerrê to se beno? Ya, ma rê tayê qal kena? Her çî kî êno ma vîrî, ma her çî kî wizka. Ez a dewa çê pîyê xo ra şîno dewa bîne. He. A wizka kî ra ma taw 50 serra ke na Isparta der îme. 50 serre? Heya. Maşallah. Ma îta der îme. Emrê ta qedîyo şîyo? He, endî ma uza xo vîra kerd. Zona, uza toa ma çin o, milk çin o, toa çin o, bonê ma çin ê. Ma îta? Îta Allah'a şükür. Bonê şima estê, milkê şima esto. Milk çin o, her çî ma esto. Heq rê şikir bo. Heq xêr kero, Heq zêde kero. Ma vajîme Heq kêm mekero. Heq rê şikir bo. Peki ti va ke domanê mi gurbetî der ê. Kot der ê? Layikê mi Avusturya der o. Ho, zaf dûrî yo. Ondan sonra çênekê mi Fransa der ê, di tên. Heq to rê verdo, keder ci medero. Lewê mi çimon a, lewnan çimonê domonon a, tornon a, çênon a, birayê mi uza ro. Lewê mi no birayê mi dest a. Veyva mi wizka ra. Akraba zaf a. Amojî. Ti selamê xo kî va, nika peynîye de memleket rê se vana, vaj. Memleket rê? He. Bira, memleketî se vajîne ez? Ma îta der îme. He. Memleket nêsome. Dûrî yo. Dûrî yo. Memleket de toa ma çin o ke vajîme ma xo rê şîme dîyarê bonon o, şîme dîyarê hêgonê xo, şîme îsê de bikerîme. Xo rê di-hîrê ser de rê, çar ser de, ponc ser de rê some. Heq şima de bo. Vajê, vajê eke memleket de rind qaytê xo kerê. Ha, ke uza rê xo rê ci rê wayîr vejîyê, milkê xo rê, bononê xo rê, der cîranê xo de. Ma daha înî se vajîne? Tamam. Sima kî ra Heq razî bone. Heq to ra kî razî bo. Sima nêkerone. Heq razî bo. Heq razî bo. Ez kî zaf zaf teşekkür ken. Çiğdem, ti xêr ama. Maşallah. Ti mi kot ra nas kena? Mas. Sekinî kine. Xêr mendî be. Xêr mendî be. Saye kî şîyo rê mîkrofonê ma. Olabilir, vay. Olabilir, olabilir. Olabilir bacı. Ha. Olabilir. Şimdi 38'de qesey bikerîne sima rê. 38 ser o qesey kena. Ti nika mîkrofon ardo verê fekê ma de gureto, çi pers kena, çi fetelîne de qesey bike ha. 38'de pîyê mi do ve Kayserîye. Ma a mi digan ya. Ez uza bîne, ma hîrê birayî bîme. Di birayî jû go amina. Ondan sonra ez 7 ser de, pîyê mi gineno piro, mireno. Tamam mı? Ma uza yetim maneme. 7 ser de pîyê xo kerd vîndî, ya. Ma hîrê birayî. Rahmetî Akşener asto. Ma hîrê tên maneme, apê mi ma beno lewê ho. Apê mi feqîr beno. Ondan sonra lewê apê ho de manon, yon son lewê apê huyê bîn. Apo bîn kot der o? O ewk de vî, Develiye de, Kayseri Develiye de. O kî Kayseri de vî, Develiye de vî. Ha, vaze. Ondan sonra ma ke peyser berdîme, ma yetim mendîme. 38'lî ra, şey, 48'lî ra tepya şîme ve Pirdo Sûr de serre uza mendîme. Gomu vanê ci ra, gomu. Ez zonen. Ha, gomu. Pirdo Sûr jî zonen, hetê Purumorîye der o, hetê Tuncelîye der o. Di ser uza mendîme, o ra tepya ameyme şîme ve Azgilo de. Hona Xinzurî ama ranî bîbî, dewe ranî bîbî, her şey bî vira, uzay memleket uzay hona ranî bîbî. Kilaver vajne. Ondan sonra o ra tepya ma tekitme tepya şîme ve bî ran şîme ve Xinzurîye, ez tepya şîne lewê apê xo. Lewê apê xo de mendîne, apê mi feqîr bî. Ondan sonra şîne lewê apê huyê bîn. On lewê dek dorme apu de, lê apu de tenya fetelîya. Fetelîne, son zaman de şîne lewê apê xo, apê mi ra domu çinê bî, peynîya peyêne de layekê xo bî. Son zaman de o apê mi gina piro merd, ma yetim mendîme. Uza toa ma çinê vî, kila min a. Ha, sima uza ra terkit amay Isparta. Koçê xo guret amey îta. Namê to yo xêr? Namê mi Uşen o, soyismê mi Kayacan o. Sare û çimunê mi ser, sare û çimunê mi ser. Sonê yenê îta se kenê, çi îs kenê, cayê ra bîya emeklî, yê îta ti se kerd? Ez Devlet Su İşlerine emekliyim. Yê rind, yê rind. Ha, ha. Ondan sonra şükür, na ara şükür konuna. Domonê mi, di ten çênê mi Fransa der ê, layekê mi Avusturya. Fransa rê, Avusturya rê, honde dest ko selam ruseme. Nîyaderê, pîyê sima, pîyê sima hal heqîqetê xo ser qesey kerd. Onlara çok çok selamım var. Çok çok selamım var çina ha. Lewnan çimanê yîne ra. Tamam. Ondan sonra buna şükür konu var. Ez kî to rê weşîye wazen, sikirê Heqî bo. Endî o mîkrofonê to yo, ez şêrî, xatir ve to, bimanê weşîye de, sare û çimê to. Ez nêzon mîkrofonê ma kot der o, şêrî bivênî tae. Hadi xatir ve to. Hadi güle güle, hadi. Sağ olasın. Nêdoxê ma yê delal, program ma berdewam keno Isparta de. Ma vajîme taxanê Isparta de, na dem de lê ma de yew birawo genc, ma vajîme yew birawo ciwan esto. Ey de qal keme, hala ewro ma rê se vano? Bira, xêr ama. Sima kî xêr ame, xêr ve selamet. Xêr mîyan de me. To nas bikerîme, namê xo vajî ma rê. Ez Hesen, ez Hesen. Hesen, namê to peyîn? Namê to peyîn çik o? Namê mi Hesen Gürbüz o. Ha, Hesen Gürbüz, ha. Isparta de nîsan ro. Nîşena ro? Serê Isparta de nîşena ro? Tika nîşena ro. Vace ez Isparta de vindena. Ez Isparta de vindena. Tamam, çima ser. Îşte hal mesele nîya. Hal mesele nîya? Hal mesele nîya. Peki çi kar kena bira Hesen? Tika, ben ez tika taksicî ne, Isparta de. Taksicî ya? Taksicî ya. Nika ma vajîme soqaqanê, taxanê Isparta zaf rind zana, her cayê ci zana, henî yo? Her ca zonan, tika zaten xeylê girş nîyo Isparta. Qij o yanî, cayê qij o. Qij o, qij o, he, he, qij o. Ama ma malumat guret Isparta zaf pîl a yanî. Yanî. Nufusê xo bol o. Tika öğrenci zof o. Süleyman Demirel Üniversitesi. Wendekar zaf ê, hînî yo? İşte hep öğrenciye yönelik. Onun dışında hiç dost çin o yani. Tirkî ma. Ya. Tirkî ma. Zonê ma vaje. Te ez kî şaş kerda bira Hesen. Zonê ma. Zonê ma vaje. Peki bira Hesen, ez vajî, ti çand serrî ya? Ez 35 yaşında dedim. 35 serrî ya. Ya, o... Duştê mi der a? Havalê to ne. Heya. Ondan sonra, zewec esto? Nîye, nîye. Hata na dem nêzewejîya? Nîye, nîye. Maşallah, bekar a. Ya. Waştî çin a? Nika na hati de çin a. Na hati çin a. Ya. Qey ti begem nêkena yan zî çênekî to begem nêkenê? Na, vallahi. Ma îta ra reklam to bikerîme? Nasip, nasip. He? Îta ra bira, îta ra reklamê bira Hesen bikerîme. Vallahi. Xo rê çênekî cêreno. Qatî şima zî vînenê. Genc o, semed o, yakışıklı yo, wayîrê karî yo, perê xo ci zaf o, milkê xo, arazîyê xo, bonê xo zaf ê, hînî yo? Bira Hesen. Ya bira. Îta ra ma vajîme ê ke ma ser kenê, îna ra se vana? Zonê ma ser, şarê ma rê çi vana? Haq sima ra razî bo, sima xeylê ra amê tika. Heq to ra kî razî bo birayê mi delal. Îşte hal mesele nîya ro. Tever ra ke kesê to esto, selam eskena vajê. Selamê mi Dersim esto. Dersim de esto, ha. Dersim esto. Jû kî ablam Isparta de, İstanbul de ra. İstanbul de ra. Zof selam esto, tamam, yeğenlerime. Çima ser. Bütün Dersimlere selam. Tamam. Saygılar. Çima ser, weş û war be. Heq kar gurê to raşt bero. Sağ olasın. Bimane weşîye de. Kewê çima din lezînen, ben ti kesî namînem. Ronya rojê derewem, şevê reş pir tarîn em. Lê çima zinar ez mala xwînî ma xaşîyanîm, serin weşînim, derdî wargextim. Ez ê nebînim. Apo. Evet. Xêr a? Xêr. Motê uzayî bîya, uza de çi esta? Ya şey. O çiko uza de qaytê ma keno, ya, ver kena? Ma. Ala sa tenya dime. Ya. Ala nîyade zerrê to, to vînena? Ya. Tede to esta, zerrê to esta? Esta. Hin çi esta? Hı? Fotoğraf çekiyor. Fotoğraf onceno. Rind keno. Tayê fotoğrafê ma rind vezo. He, sağ ol. Se kena, wes a, rind a? Rind o. Ha, bo, ti kam a? Ha? Ti kam a? Ez Arayîz ne. Ti Arayîz a? Ha. Ti heq kena. Ha. Mi aşîra to to ra pers nêkerd ke mi va ke ti kam a? Ha. Mi to aşîre to ra pers kerd. Ma ti va ke kam a, bige. Ma namê xo mi rê vaze ha. Namê mi Alî yo. Alî yo. Ha. Sarê mi ser, çimanê mi ser. Sağ ol. Sağ olasın. Apo Alî, Apo Alî kot ra o, çond ser der o? Ez 80 serr o. 80 serr der a. Maşallah. Heq emro xêr to do Apo Alî. Apo Alî, Isparta de çi hîsê to esto? Ma amuna nasip. Nasip. Ha. Ti vana ke nêşîvê mi tede bî, ez amune suka Isparta. Ha, amuna suka. Çond serrî yo îta ra? Sero 4 serr o. Oo, maşallah. Xeylê serrî yo. Xeylê serrî yo. Naza, ez gamina naza, naza şîne bîya, nê pey de virajîya îta. Nî bon pey de virajîya ya. Pey de virajîya. Qet to a çîne bîye. Şîne bî naza. Çê sima esta? Şî est est. Yerin. Heq ve xêr kero sima rê. Sağ ol. Allah razı olsun. Heq to ra kî razî vo. Apo? Kot de gurîya, se kerd, hata na waxt sarê to ser çi ame, çi şî? Ma, ew de înşaat de gurîyêne. Înşaat de ti gurîya. Se kerdêne înşaat de tu? Mi kar guretêne. Şuax kerdêne, ha, ti kar guretêne. Ya, beton kerdêne, makîna mi bîye. Makîna to bîye. Se vanê îlere, taşeron vanê, ez vajî. Hen vanê, se vanê? Tabî, tabî. Ha, belka ti rast kî nêzonenê ama ti rast ke. Mi zanite ya. Ha, po. Ez êndî şêrî. Ha? Ez êndî son. Sona kotî? Son kotî. Aha, mîkrofon ya cên xo dest. Linga mi ke şîye kot, son uza. Sağ ol, sağ ol. Tamam. De bimanê weşîye de. Ya. Xatir be to. Hala xo bidi naskerdene, ti kam a? Ez Qirmiz Köprü ra wune. Pirdo Sur ra. Ya, Pirdo Sur ra wune. Bira mi uza dukancî bî. Tunceli ra wa, hînî ya? Ya, Tuncelî ne, Dersimlî ne. Ema ti namê xo nêva? Ya, namê mi Selvi ya. Selvi ya, he, Selvi. Evet. He. Ondan sonra bira mi uza dukanê xo bî Pirdo Sur de. Pirdo Sur de. He, Pirdo Sur dukanê xo bî. Namê xo çik o? Namê xo Hüseyin Susam. Hüseyin Susam. He, Hüseyin Susam. Nika ho Îstanbul der o. Nika Îstanbul der o. Uca terk kerdo. He, uza terk kerdo artık. Peki, ti çi waxt ama îta? Ez ha 22, ha 22 serrî yo. 22 serrî îta? He, 22 serrî. Peki, îta Isparta de to çi dî ke ama îta, yanî Dersim ra, Tuncelî ra vejî ama îta? Valla îşte bira mi tika bî. He, ama lê bira xo. Ama lê bira xo. Artık tika mendî. Îta menda. Ya, domanî ke amey bî pîl tika. Domanî ta kerd pîlî, nîyo? Tika kerd pîlî. Çand doman to estê? Di, çar tenê, di çênê, he, dik lakî. Heq to rê virdo, keder ci medero. Sağ ol. Peki se kenê, kar gurê dina çik o, xebetînê? Ma şikir îşte o jî taksîn cên keno. O jî gidene bakal o. O ke ma tey qesî kerd, taksîcî o bî lazê to? O lazê mi wî yo, he. Heq to rê virdo. Sağ olasın. Zaf, bravo de xorto do. Baş o, ma vajîme. Peki domanî qeder qîmetê to zanê? Zonê, şukir. Heq şerefê dina bar kero. Ez mutluyum, ez rajî ne, Heq rajî bo. Domanê mi ra zof, yanî, has kenî. Domanê mi zof qîmet danê mi. Ti îna ra razî ya, ê kî mi ra razî ya. Heq şima jumîna cêra mekero, ma vajîme. Sağ ol, sağ ol. Heq to ve sima kî mekero. Heq razî bo. Sağ olun, Heq to sima kî mekero. Peki, amoja Selvi, ta memleket êno to vîr? Dewe êna to vîr? Hem de ne biçim, hem de ne biçim. Hem de ne biçim? Hem de ne biçim, vallahi. Hala vaje, ne biçim? Yani çok, yani nîya duman gibi verê çimê mi de sono. Dumanê dewe, yani verê çimanê to de ti vana. Verê çimê mi de sono, he. Sono. Ez van Heqo van, reyna şêrne, yê kowuna bifetêne. Yani hîç o derdimi ramekerî. Ramekerî. Ya, ez van nîya şêrne yê kona reyna bifetêne, rozo bivêne, ha, Heq canê mi bijêro. Yani o kadar. Heq jû mekero, Heq emro derg, emro xeyr bido to. Sağ ol, sima kî. To hona genc a, ma vajîme. Ez îndî, ma waxtê xo kerd temam. Nika ez zaf bîya teşan. Ez bê derbazê zerrî bî. Ti çilke awe bide mi. Sima rê o dan, sima çay, sima rê dem ken, bêrê çay bisime. Tamam, Heq şerefê to var kero. Sima rê çay dem. Bê ma, bê ma şîme zerrê o çax. Tamam. Bê ma şîme zerrê. Heh. Bê. Xêr mîyan de bê, sar çimê to weş bê, bê. Bê, ma şîme zerrê. Merhaba ma delalî, ma sima rê va, tim a tim ke vame, kot derîme, suka Isparta derîme, nika Nîmetê wa ama Nîmetê lê ma der a, ta kî aye de qesey bikerîme. Ala Nîmetê, mîkrofonê ma rê, kamera ma rê, televîzyonê ma rê se vana? Weşîya şima. Weşîya ma wazena. Weşîya şima wazena. Ma kî weşîya sima wazeme Nîmet. Se kena? Rind a. Çond ser der a Nîmet? 36. 36 ser der a. 36 ser. Isparta de ama dîna? Yok. Dêrsimî. Ti Tuncelîye de ama dîna? Evet. He, uza ra kî ama tika? Ya. Kam to ardê tika? Mo, pîyê to? Mo, mo. Moa to? Ha. Ma moa to çinay ra ama îta? Xalê mi tika bi. Xalê to tika bi? Ha, ama tika. He. Tika mendîme. Sima tika mendê ya? Ha. Isparta ra has kena Nîmet? Has ke. Çinayê Isparta ra has kena? Ki Isparta. Çîçegê gul sosinê Isparta ra has kena. Ya. Nika Nîmet vanê ke kremê gul sosinî estê, boya gul sosinî esta, kolanya xo esta, loqimê xo estê, eve pê çîçeg, pê gule, pê gul sosinê virazenê. Ti yîne ra toa werda? Werda, has kena? Has ke. Ti ke şîya caê, ci rê hedîya bena? Ben. Çi bena? Ênî ben. Yînû ra bena. Ha, ênî ben. Ha. Nîmet? Bi. Vaj. Se vajî to rê? He? Vaj. Dewa to kota ra to vîrî Nîmet? Ya. Qe sona yena? Çi ye? Ha. Kam to bena? Ti ve kam ra sona? Moa mi. Moa to to bena? Pira mi. Pira mi yeme. Moa mi, pira mi. Ma pira mi yeme. Nîmet, to ra çîyê pers bikerîne. Ti çi waxt bîya nêwes? Ez vajî tayê nîya linga to lengena. Ana doma. Ana doma. Domanên ra. Evet, domanên ra. Ez vajî adir ra hên bîya ya. Ya, ya. Adirê to berz bîyo berz. Evet. Doğum çağımda. Ya. Doğum bir ser bîyo. Ser bîyo. Ha, siro ke ti moa xo ra ama dîna, bîyayîsa to zor bîyo. Ya. Tenge bîya, coka ra ti nîya bîya. Ya. Heq to de vo. Ya. Ez to ra xatir wazen Nîmet. Ey vo. Vatena to mi rê esta? Canê to kî wese vo. Ti programê ma tima tim şêr kena ez vajî. Seke. Sono weşê to? Ha, ha. Oy, de hanî lew to ra nî. Ox. Ox. Ti boa de wesê to ra yena yaw. Hadi şêrîme, pîya şêrîme. Ya doxo ma delal, jü abla no bazar ra yena, dest day de poşet estî, nika ma ay bidî vindetene, tay ay de qal bikerîm hala, ma rê se vanê ewro. Oxirê xêr bo. Sima xêr amê. Xêr mîyan de hala cayê xo de vinde. Hani ha, poşetanê xo ronê ha. Merhaba, ma vajîme. Merhaba. Ti kî xêr ama. To rê qewete bo, ha, mikro, ha, bişi, bişi, bişi. Dayna, rind beno. Weşîya to, Heq razî bo, ti senîn a, rind a? Ma kî rind me. Kamera de nîyade hîn qal bike, tamam mı? Xo meçarne. TRT 6, evet, zonun. Ma TRT 6 de yeme. Serkene her roj. Serkeme, ha. Heq şeref to var kero. Rind ke serkena, ma kî seba şima ra no program virazeme. Nika destê to de torbe estê, ti herhalde bazar. Pazar ra yon, ha, pazar ra yon. Hala çi gureto? Limon. Ma rê ca verde ameyme. Kartol. Namê nîna zana, hala ma rê vaje. Portakal. He, portakal, maşallah. Ma çiko kirmanckî? Zaten Tirkî yo. Kirmanckî se vanê portakal ra? To vaze, bam zanme. Ma vajîme. To kî nêzana. He, nîme kî nêzana. Portakal vanê. He, raşt a. O bîn çiko? Limon, cik. Lemon a. Cukî? Patateşî. Patateşî. Ha, patates zonê ma de çiko? Kartol. Ha, kartol vajînî yo. Nêzana. Almankî de vanê Kartoffel. Kartoffel. Eynî yo, ha. Yê ma de arende ke kartol. Abla mi, xo bide naskerdene. Namê mi Birgül a, Dersim ra ono. Biçarne kamera, pardon, ha. Pardon, Dersim ra ono. Dersim ra. Çima ser. İşte. Namê to bi xêr? Birgül. Birgül. Birgül, soyadê to? Karaaslan. Birgül Karaaslan. Karaaslan. Ti mutum tiya bîya, îta bîya? Nê, nê, ma işte 30 serr o nas karme. 30 serr o îta ra. Nas karme. Tuncel ra. Tuncel ra, Dersim ra, Tuncel ra. Pîlmir ra. Domanî, qeçî estê? Estê, he. Di çene, jü lak esto. Her to rê verdo. Pekî, heyatê şima îta se derbaz beno? İşte. Tay heyatê xo ser qal bike. Arebe yeno. Arebe yeno? Arebe yeno. Ma poşetanê xo bigîrîme, ha, anya şorîme, ha, anya ronîme, ha, areba ho şono. Ha, nêbeno, ha. Heyat se derbaz beno? İşte. Isparta ra memnun a? Ya, însan memleketê xo tabii ki wazeno. He. Memleketê xo yani özlemîs keno. He. Hênî ya işte, yani özlüyoruz yani, kısacası özlüyoruz. Zonê ma. Zonê ma. Tirkîsîna. Tirkîsîna. İşte. Bîrîye kena. Bînî yo. Peki, daha şona yena? Some tabii ki, ma. Her ser şona? Di serre raver şîme ameyme ma. He, şîya kotî? Tunceli festival şîme. Şîya festival. Ora raver kî onca şîme ameyme, işte di rey hîrê rey şîme ameyme yani. Welat dayna weş o, nîyo? Tabii ki, tabii ki, tabii hoş o yani. Peki, ağay to kot ra o? O kî Dersim ra o. O kî Dersim ra o. Dersim ra o. Nika na dem de kot der o? Kar der o? Nika kar der o, kar der o. Malum o, gerçi orası şey, şiloyê arkadaş o, şiloyê arkadaş o, înşallah. Şima wertê şima senîn o? Rind o. Derbas kenê, zaf rind o. Jumîn ra memnun ê? Zaf rind o, tabii ki, tabii ki, rind o. Îta ra selamê xo vaje ağayê xo rê. Selamê xo ci ra von, tabii ki. Tüm Dersim ra selamê xo vame. Selamê xo vame. Qunde. Başqe vatena xo peyine vaje. Selam işte. Peki. Ez kî zaf zaf teşekkür ken seba roportaja. Ma kî teşekkür keme. Ti di biçkino xo nîya biçerexne, ez bername qapan kerî, ora dima kî ti qapan ke. Nêz onca çi ame aqilê to? Ya da ma delalî, sima kî eme çimûnê xo ewro dike, ma suka Ispartayî rê meyman vîme. Some endî xatirê xo nika sima ra wazeme, tepîya yeme, tepîya çewîne sima rê beme meyman. Heya Çîdem Xanime xatirê xo weşt, nika kî waxtê min o ez vajî, ez xatirê xo biwazî. Ma nika meymanîya ma cayê de şexsîyetanê tarîx de ma xatirê xo wazenme. Dormê ma de ma vajîme pêro şexsê tarîx, yanî kanî estê. Şima kî vînenê zaten. Ez kî xatirê xo ewro şima ra wazen. Bername newe de onca yeme, çewne şima de beme meyman. Hatan o waxt şima wertê xêr de bimanê. Xatirê sima.